بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku, manga Bangsamoro sa embala-bala, nauma manem ba nia su kapangagi tanu sa kanu niaba a gay, gay na Isnin a nia. Ya sia paganay na edsukur tanu sa Allahu Ta'ala sabap sa kanu kinasampay nu manga umul tanu, pangeni-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala i pamalasan tanu nin sa mapia sa dunia akhirat. Kagina ka metu na ya tanu manem embitialan saguna na bagu den i nia topic atawa ka maudu. Ya maitu na su bitiala nu agama Islam atawa ka su kukuman nu agama Islam sia sa kanu kambunu-bunu nu manga Muslim. Su manga Muslim na embunu-bunu silan na ngin-ngin i kukuman nin. Magidsan bun i ya ukit a kambunu-bunu a nia antu upama su dua kataw na bataya su dua kataw atawa ka grupu sa grupu. Na nia ba i embitialan tanu sa saguna. Apia payanin ka dani madakel bun sa kanu manga suled tanu a migkakataw, ya maitu na su manga ulama, i masiken niaba na madakel bun i kinambitiala nilan lun, na ugaid a ba umanan tanu embitiala sa saguna a nia, ka ya manamtain mu i kasusun tanu su bitiala sa kanu niaba ka endu pakadakel bun su kasabut lun. Na ya sia pagan-paganay, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na ya labiten tanu, ngin ba nia i kadsabapan niaba a kambunua nu pageletan atawa ka kambunua nu dua Muslim atawa ka aden antu madakel silan. Ka madakel i sabap i nia, ugaid a putusen tanu sa aden ba nia manga enggulan nu taw a Muslim sia kanu kaped nin lun na di mapia, upama na mawag, na aden antu a urun ba na pagitungen nin sa ya nin mana bunun nin. Na entu den ba i kadsabapan a kambunua nilan. Na ya nin pagan-paganay na aden sia telu ka klasi a embalangan, manga pedtalun a kadalimbut ta sa kanu kaped ta. Kanggula ta sa kanu kadupangan atawa ka di mapia sa kanu agama Islam sa kanu kaped ta. Na entu ba, makatundan ba entu sa kanu kambunu-bunu sia sa kanu pamageletan nu manga Muslim. Ikaisa nia a embalangan na mawag a galebek, ya nin mana mapakay a kabedtuan sa kadalimbut a galebek. Endu ya nin mana di pakasugat sa kanu agama Islam ka mawag a kapakaid ta sa kaped ta. Amun ba i nia ba kadsabapan a kambunu-bunu atawa ka kambunua. Na su pedtalun antu a kabaladusan atawa ka mawag a galebek a niaba, na di pan dait i nia imbunua nengka i kaped nengka, endu di pan dait i nia imatayan nengka i kaped nengka sa niaba. Ya nin manga upaman na mana su kalibak nengka lun, kalabit nengka lun sa mawag, endu kapandayakita, endu kapanendit nengka, sa ndoron sa na ipedtalu na mawag, upama na nanegkaw, udi na midzina, apia endaw a panendit, inimatayan nin si kuana. Endu pagungaten nengka, endu ibaba nengka, endu pansan pagakalan nengka, na langun na niaba a galebekan a nia manga mawag, di pan dait imbunua nengka i kaped nengka sia ba. Magidsan bun i imatayan nengka sa ya nin mana, dikena sekanin pakasuli ka di kanu pakadsangula, atawa ka kadsangula kanu, na di kapakay. Kagina niaba a manga kabaladusan, galebekan a manga mawag, apia enggulan na kaped nengka sa leka, mbalinganan tanu, linabit ka nin, linibak ka nin, ya pedtalun a nia kapelibak, ya pembedtuan na Arab na ghiba. Na labiten nengka su kaped nengka sa dala lu sekanin, dikena lu sekanin kanu kasangulan, ka na linabit nengka sa mawag a di nin kalinian, na libak ba entu. Na enggulan nia makasampay lu kanu linibak, na aden antu a da den paidsa-idsa, ka inangayan nin sa inimatayan nin su kaped nin. Na aden sa papamben antu kinabate atawa ka dikena bun metu ka pabanagai, tig ka sampan angku bun seka. Na metu ba. Ngin i antu ghiba, kalibak. Endu kapandayakita, namima tig a bahasa Arab. Ya kapedtalu na namima na upama ka aden koga nu, upama su dua kataw antu di pagayun. Udi na dikena bun di silan pagayun, ka tinima kokar embitiala sa kanu pinandayakita nengka i pageletan nilan, tig ka pedtalun ni Ahmad. Sayan ka ba nan pidawan si Muhammad na mayabut ka kun, tagakaan ka kun. Nantu i pedtalun tu a kapandai kita. Na ngin pan, kapanandit, endu su kapagungat, taman kanu ped ba na mawag a manggalebek nu taw sa kanu kaped nin. Nya ba i ikaisa nya a klasi na ya nguna na nya ba a manga mawag na di pan dait a ibunu nengka, di pan dait a imatayan nengka sa kanu kaped nengka a Muslim, babay mama, endu di pan dait a bataya embunu-bunu su manga Muslim sa nya ba i sabap nin. Ka ya nin bu gamut na pakatigkel ka. Endu ya nin ped a gamut na upama na pangindaw ka. Udi na enggi ka sa upama na warning. Udi na u di nengka kagaga na ipapalaki tengga sa pakatangka, u di ka pada ke telenan nin i entu a galebek. No jabayan ka ka di nin ka kwana, minuna i kapya nin. Na nya ba i paganay nya. Ugayd a nya ba na manga kabaradusan bu nya ba, upama ka manggalebek ka sa kaped nengka a Muslim, na itagu nengka sa ginawa i nya ba su manga kabaradusan entu a manga masla, na kandusa su minggalebek kanu entu. Na ugayd a su mampun endu su di nin ipamanta ka na makakuwa sa pahala. Ugayd a ya question sya, ya bityala sa ngintu dait pan a imatayan nengka sa kanu kaped nengka a Muslim meba malibak ka nin, makapandai kita seka nin, kapanditan ka nin, makababa ka nin, makausak ka nin, pidtawtawan ka nin sa mawag? Di a benal, manga pagali ku a manga Bangsamoro, dait a imatayan nengka, ibunu nengka, endu di dait a imbunu. Ka ya pedtalun a ibunu na sakabu ipagito. Mamingka ipembunwa na pedsumbak. Na ya nguna entu ba na di pan dait a enggalebeken nu manga Muslimin entu ba. Na nya ba i paganay nya a manga, upama na manga galebekan a inisapal nu agama Islam a kadsabapan a kaimatay nu taw sa kaped nin, kadsabapan a kambunu-bunu, inunta bu na dikena pan dait. Ka ya nguna enggalebek sa nya ba tidtu a pakambaradusa. Mambityala tanu bu sya sa ulyan nya. Ugayd a entu i importante na dikena pan nya su sabap a imbunu-bunu. Ugayd a ngintu, nya ba na dikena kambunu, pakadsabap sa kapembunu-bunu nu manga Muslim sa saguna sya sa dunya. Nya ba, madakel a benal i pagimatay sa nya ba. Ka nya ba ya kwana, kapamagiduan na bityala, na madakel a benal sya ba i nakambunu-bunu sa nya ba i sabap nin. Uway, pakambunu-bunu sa nya ba i sabap nin. Ped na, ampun bu, tabya bu, sa nya ba sa kapulitika nya a nambityala tanu kagay. Na aden entu a pakapapatay sya ba sa, aden entu a pakapamagatake sa kanu kwana, inunta bu na di kapakay, apya kabanamun su kaped nengka a Muslim na di ka pagatake. Ka dikena mapya ka u min kadau sa kanya kalibaken nengka. Dikena entu i kwana, inisapal kwana, ugayd a ngintu kapakay i bataya, di a benal kapakay i bataya. Entu ba i paganay entu a kadsabapan a manga galebekan a di mapya a pakatundan sa kabunu nu taw sa kanu kaped nin, udi na kadsumbak sa ya nin mana na makambunwa, inunta bu na di dait a enggulan pan su kaimatay endu su kambunwa. Ikaduwa a klasi na galebek. Apya me dumumba na di bun pan kapakay na upama na imatayan nengka sa di ju su kaped nengka a Muslim, endu embunu-bunu kanu, nginganin. Mana su kaimatay. Kaimatay sa inimatayan nengka su kaped nengka a Muslim sa kinaimatay a pidtibaban. Ka upama ka kalimban bu na da bityala lun sa di a benal kapakay, ugayd a pidtibaban nin i kinabunu nin sa kanu pagali nengka a Muslim. Na ngintu, mapakay i imbunwan nengka su taw ba entu a minimatay sa kanu entu ba a pagali nengka entu a Muslim? Na nya, dili kapakay a seka i semuli ka sya ipebpawang sa kanu walay nu kukuman. Uway. Ya tanu ba pembityalan nya su mapakay na sabap a imbunwa. Na di, ka ya nin atulan na u mingka inimatayan su pagali nengka a Muslim na da ka pedsuli sa mismo a seka. Ka intrigan nengka sa walay na kukuman. Igkasu nengka ka ya mimatay lun na su walay na kukuman. Pantag manem sa me aden entu a arang kemustion, sa me upama ka di na benem kadesisyunan mambu. Uway, na aden entu a mimatay puman, bayo masa kabityalan entu. Bityalan tanu bu nan. Ya tanu bu nya pembityalan na upama sabap bu a nya. Na di pan bun entu dait i isuli nengka sa ya nin mana na kadsabapan na kambunu-bunu nu, kagina inimatayan i pagali nengka, ka ya nin atulan sya sa agama Islam na intriga nu sa kanu walay na kukuman ka ya milelun na su kwana court, su korte, su pangukum, kagina endu di mumbal i upama na kadsamuk a salayaba. Na meba sya sa kun upama na kwana. Na ikatelu a sabap. Na su galebek kun entu a pagangayan ka nin, ka pagimatayan ka nin, ya nin mana na kengat ka. Na nya ba i pedtalun ba nya, nya ba kwana nya. Upama, ya nin upaman na inangayan ka nin sya sa walay nengka. Ka, tig nin, pagimatayan ku seka. Uway. Na embidaya ni, ikaduwa ni, ka niya da ka makengat intu siya. Na niya na pakengat ka. Na nakengat ka. U di na, tig nin, pegkuwan ku i kuwana, inggay nengka i trak nengka anan. I siya nengka i gunsi. Ka inggay nengka i trak nengka anan, i-parking ka. U di na tig nin, kaluma nengka anan. Uway, i siya nengka su kaluma nengka. U di manga wata nengka anan, manga babay upama, i siya nengka. U di na ndusu ku tasan. Ndusu ku tasan. Kuwana, u di na tig nin dikena seka pedtawtaw sa may, upama na pedtawtaw ka may manga galbek a haram, inu sa metu yan ka pedtaw na ustu. Na ngin i kukuman i niya ba? Ngin i kukuman nin ba? Na niya ba, niya ba i bitiyala tanu niya, niya ba i tidtu-tidtu niya pebpunan tanu sa bitiyala niya, ka niya ba i pedtaw na niya, upama na kambunu-bunu. Uway. Na ndan tapan ka duwa niya, ataw ka niya ba i ikatelu ba niya. Na apiya ndaw niya ba sabap a di bun kapakay i upama na makambunuwa su Muslim, ya nin mana. Na upama ka aden metu ba sa paganay antu, ngin i nangalabit tanu antu manga mawagan taw a kapagkedsa taw sa pedlipaken, u di na pinandayakitan, u di na panandítan, u di na pagungaten dun san, na antu na aden intu kapegkapakay nin. Aden intu kapegkapakay nin sa upama ka suliyan ka su kaped nengka sa ya nin mana kamatayan. Uway, metu bun u mingkalipaken ka nin, kapedsuli sa muga. Aden bengka nggulan sa kemu, nggulan kemu. Na niya isa, ikaduwa niya, amay inimatayan i pagali nengka, dikena niya pedsuliya. Ka da makengat. Na inimatayan ka nin, tinimbak ka nin. Na metu ba niya ba, ya tanu bitiyala na inteligan sa walay na hukuman. Ya siya, aden bitiyala niya ba sa ikatelu a niya. Kagina niya nakengat ka. Na ngin-ngin i aturan nin i maya ba? Uway. Siya tanu aden manga dalil ni bitiyala tanu niya. Na niya ba. Na maya. Siya tanu ba pan bun i bitiyala tanu. Kagina ka metu. Na niya su bitiyala tanu. Di kapakay kanu manga Muslim i kapamagimatayan nilan. Ya nin mana na imatayan nu isa su kaped nin. Di kapakay. Kagina ya aturan, na upama ka aden deta, upama, kasakit i ginawa nengka sa kanu kaped nengka, kagina aden nanggula nin sa leka, kuwana, inteligan ka sa walay na hukuman. Di ka pagimatay sa seka, apiya pan ya nin ka inimatayan nin kanu pagali nengka. Na amay ka pagunutan i benal a suguwan nu agama Islam, na di ka sekanin pedsuli. Ka inteligan ka sa walay na hukuman. Metu bun, nggulan ya nin, dikena metu i sabala bu anti pedtigen ka, upama na pedsumbakay sa pagimatayan na di bun. Di bun kapakay. Ugayd a dalem ka metu. Na aden niya bitiyala sa tig nin den i, u mana taw a pagimatayan nin su taw antu. Ka da pun sa metu, upama na nakatingguma. Tig nin, pagimatayan ku seka, metu ba sa bitiyala tanu kagina antu. Tig nin, pagimatayan ku seka, inggay nengka i kulta nengka anan. U di i siya nengka i kaluma nengka anan, u di i siya nengka i tamuk nengka. Uway. Na u di na imatayan ku seka. Na siya ba na, tig u agama Islam, dipendan nu taw su ginawa nin. Dipendan nu taw su ginawa nin siya ba sa endaw dun i pinakamenus sa langun. Upama ka magaga nin su, upama na nakatinggumaan taw a metu ba i penggulan nin, pegkuwan nin su tamuk nin, u di na ya nin pegkuwan na su ngiyawa nin, sekanin, u di na su pamilya nin, u di na su endaw dun san a pendakudaken nin. Na dipendan sekanin, ugayd na tig u manga ulama, endaw dun i pinakamayube sa langun, ya nin mana pinakamayube sa langun na ka-solve a problema antu. Upama ka kasipati nin, magaga nin, mangindaw san turbati bun, di ka, tig nin, ndaka peguman. Ndaka peguman, di aku pagimatayi, di ka mambu pegkuwa i tamuk ku niya. U di na di ka mambu pegkuwa i upama na kaluma ku niya upama. Na upama ka magaga, na metu ba i minuna i kapiya nin sa ya nin mana di nin pataluse nin i galbek nin antu. Na metu ba i penggulan nu taw a pedtibabanan antu. Na upama bun, tig nin, katimbentan ka dan ukit. Mapiya bitiyala. Na anem pan antu na taman sa tig nin pan. Ka asal, tig nin, di ka pun makapatay. U di na tig nin, sa mana tig nin na, dalem ku sa manga pagali ku. Endaw dun san a makamana-mana i pangingilayin ku na asal bu di makatalus i kapatay niya antu. Na amayka di bun magaga ka ya nin mana na imatayan nin bun i taw antu, su kaped nin, pagimatayan ka nin bun, kagina sabap sa Pegkuwan nin su tamuk nengka, ha, na engka sawalen ka, udi na tig nin bakaliki ka bun ka di, udi na maitu ba i bitiala ku kagina ntu, isia nengka i gunsi na trak ka nan, na matur tig nin u basa apia-pia ya nin ka di makambunuwa bun silan. Apia-pia ya nin ka di makajanguan kapila i ginawa nin. Na ngin i kukuman nin i nia ba? Ngin i kukuman nin i nia ba, kagina sa maitu a, na duwa bu i untangin. Duwa bu i untangin. Aden antu na ya minatay entu i ya pedtibaban tu. Ka sekanin sa maitu pedtibaba. Atawa ka seka i minatay a pedtibaban. Entu i seka ntu pegkuwan i tamuk nengka ntu, pegkuwan i gunsi na trak nengka, udi na tig nin sia nengka i kaluma nengka, seka i minatay. Na rasa ka di matay, atawa ka minatay silan duwa. Minatay silan duwa. Na amaingka maitu ba i nanggula, na nia i solusyon nin. Pakikinegen tanu i kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sia kanu hadis, ka nia ba i kukuman. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis a nia, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal. Nakabpun kani Abi Hurairah, nasuatan nu Allahu Ta'ala si Abu Hurairah. Ya pidtalu ni Abi Hurairah: Ja'a rajulun, nakauma su isa a mama, ila Rasulillah, lu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lu kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqal, ya pidtalu nu mama ba ntu a nakauma lu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, ya Rasulullah, hi tig nin Rasulullah. Ya nin mana na ya pagidsa. Ara'aita in ja'a rajulun yuridu akhdha mali. Upama, tig u mama ntu kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka upama tig nin ka aden mama a nakatingguma tig nin. Ya nin kinatingguma na kalini ya nin pegkuwa su tamuk ku. Maitu i basa upama na tingguma ka tig nin sia nengka i tamuk ka nan. Endun san, pagedan ka nan, kuleta ka nan, sa ketidan ka nan upama, udi na pangawatan ka nan. Na qal, ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala tu'tihi, di ka pagenggay lun. Di ka tig nin, fala tu'tihi malak, di ka pagenggay sa ntu ba a mama i tamuk nengka. Atawa ka endun san a pangenin nin. Maitu ba si kaluma nengka, ka aden antu ya nin mana pendupangan nin atawa ka pegkuwan nin. Na qal, tig u mama menem, ara'aita in qatalani, upama tig nin ka ya manggula i pimbunu aku nin. Uway, pimbunu aku nin, kagina da ku inggay. Qal, na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qatilhu, imbunuwan ka bun mambu sekanin. Umengka maitu ba, ka da ka sa pali. Qal, tig u mama menem, ara'aita in qatalani, ngin tig nin upama tig nin ka minatay aku nin? Tig u mama kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa anta syahid. Seka tig nin na masahid ka. Ha, masahid ka tig nin. Qal, na tig u mama, ara'aita in qataltuhu, upama tig nin ka saki i nakabunu lun, ya nin mana minatay ku sekanin ka da aku matay? Qal, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa finnar, sekanin na naraka. Sekanin na naraka, rawahu Muslim. Na ya kaputusan na hadis a nia, na mapayag a benal i amaingka su makambunuwa, makambunuwa ya mamidsumbaki, kagina sabap a ya nilan kinambunuwa na pinanibaban su, nanibaba su sakataw. Na maitu ba i upama nin sa tig nin isia nengka i tamuk ku na, na di pagenggay nu mama, ka tig nin di, na taman sa binunu nu mama ntu kagina da nin inggay, na duwa bu i untangin. Amaingka minatay ntu i kigkuwan antu sa tamuk, ka da nin inggay su tamuk nin, atawa si kaluma nin, atawa ka endun san, ha? Na ngin i manggula, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, surga ka tig nin, seka i surga. Na entu i mama ntu na ngin i ngala nin, ya manaraka. Apia pan ya menem da pan matay sa ntu bu, ugaid na naraka sekanin i kabpunan nin. Na upama ka ya man a minatay, ha? Ya minatay ntu ya mama ntu a kigkuwan sa tamuk na syahid. Na mama ntu na upama na naraka. Ya nin mana man i katimbayan nin na su taw ntu a panibaban, na amaingka nakaatu ka, da ren kapia nin. Na ya nin mana na ya bu kanaraka san na entu i mama ntu a nanibaba. Seka na, kagina pedtibaban ka, na ya nin mana na surga ka amaingka napatay ka. Ka amaingka da ka man mapatay na da bun problema. Na amaingka seka i nakapatay, ka upama na bibiag ka pan, na naraka sekanin. Na ya bitiala nu mga ulama, na ya bu bitiala na depende sa wala na kukuman ni kapakaidsa ka, ugaid na di ka dait a imatayan ka, kagina pinanibaban ka. Na, ngin ka niya pakabages niya ba, manga pagali ku, manga Bangsamoro. Sa yanin mana, ya asal a bitiyala na entu na amaingka ya bu manga kapapegeda, kapedtalu sa lekita, pamalibakan ka nin, pedtalwan ka nin sa endaw den san a manga mawag, mana dupang ka, malebut ka, upama na seka i pepolitika, talagakaw ka a benal. Langu-langun na kuwarta na gubirnu inibad nengka, langun na kuwana niya, di ka pembunu, kapatay nengka. Sa entu ba i sabapin, ka di pan dait i entu ibunu. Di dait a ibunu entu, ya pan mauliya amaingka itemeg nengka, kadsabaran nengka. Na apiya panun i kabenal nengka, na pambalasan ka nu Allahu Ta'ala. Su pedtalu antu saleka sa pelibakan ka nin, ipabpegkainin manga kalugan ka, na sekanin i upama na kalugan. Ikaduwa a sabap na amaingka inimatayan ka. Sa di ka pakaingat, udi na ya inimatayan na su pagali nengka sa dala makaingat. Na di bun pembedtuwan i ituku imbunu ka, ya enggulan na inggay sa walay na kukuman. Inggay sa walay na kukuman i kinaimatay sa pagali nengka antu. Enduken? Endu ya maka-decision su walay na kukuman. Entu i nauna antu a kapamalibak, entu i kapeyabit antu endu su kagkanan makapebunu na intaligen ka sa walay na kukuman, ugaid na ya bu bitiyala na di man bitiyala i kapagimatay, sa imatayan na walay na kukuman i entu antu a pamalibak ka pangindawan bu. U kagaga i seka i mangindaw, tig nengka: Suled ku, kaka ku, brad, pagali, di aku manem pembaba, di aku pamalibaka, di aku pagkuwana. Ka maitu ba, kuwana, bitiyala na agama Islam. Di pan dait a ipebunu nengka, ipebpatay nengka. Ka masla ba na kabedu sa endu da pan a ukitin siya sa agama Islam i makasuwat nin, yanin mana pagimatayan ka sa maitu ba i sabapin na ipambaba ka nin, pamayabitan ka nin, ipeusak ka nin ka manga bitiyala bu i entu. Ugaid na entu ba siya sa Islam na pangindawan ni, i-remind nin sekanin sa di nin enggulanin i entu. Ikaduwa antu, amaingka inimatayan nin i pagali nengka, udi na sekanin i minimatay. Na di pon dait, yanin mana na ya i action, ya upama na enggulan na bunun nin i entu ka intalig sa walay na kukuman. Ya niya ikatelu na niya sa nakandatangan niya. Nakandatangan, da ka nin pon maimatayi, ugaid na nauma ka nin, na paniyababan ka nin. Sa entu ba i ukitin na pagkuwan nin i tamuk nengka, udi na si kaluma nengka, udi na endaw den san a manga tamuk nengka, tig nin: Awa ka san, awa ka siya sa walay nengka, udi na imatayan ku seka, sa mana nakatantu den kanin a entu imatayan ka nin. Ka upama ka kagaga pon sa maitu ba sa bitiyala antu sa kagina ya siya sa agama Islam piya maitu, pambitiyala nin. Niya den bun, pagatu, na entu i pinakamenus. Upama na kaatu sa di pan manggula i entu a kapagimatay antu. Maitu ba sa bitiyala ta nu antu, upama pedtindeg ka, tig nin: Di aku manem pegkuman. Di ka kuwana ka samana makabuli mata. Na uway, pedsipatan ka. Na ya nengka kaylay na kagina pegatu ka nin atawa ka sinapang nin. Na dala den kapiya nengka, yanin mana imatayan ka nin muna, nakaatu ka, na entu ba i decision. Na binatya tanu antu a hadis, nakauma su isa a mama kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minidsa sa upama, tig nin, Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka aden mama a makauma salaki na ya nin enggulan na tig nin, kalinyan ku i siyan i tamuk nengka? Na tig u Nabi Muhammad, di ka panggay. Na upama, tig nin, ka di ku inggay na bunun aku nin? Imbunu aku nin, tig nin, imbunuwan nengka bun. Na amaingka, tig nin, ka binunu aku nin na minatay aku? Na tig nin, seka na syahid ka. Na amaingka, tig nin, ka ya ku minatayan? Na tig nin, naraka sekanin. Yanin mana, dikena upama maitu, pas ka bu na mapiya. Na ikaduwa a dalil sa su taw a inilusak kanu entu ba a kapelusak kun na sabap sa kanu tamuk nin, sabap kanu pamilya nin. Sabap kanu endaw den san a manga sabap i ipembunu sa lekanin. Na su hadis a nakabpun kani Abi Sa'id bin Zaid. Nakabpun i niya a hadis kani Sa'id bin Zaid. Ya nin katimbang, na pidtalu ni Sa'id aniya i nakineg ku, tig nin, su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, "Man qutila duna malihi fahuwa syahidun." Tig u Nabi Muhammad, "Man qutila." Entayn i taw a binunu, uway, inimatayan, yanin mana piniyababan. Duna malihi, sabap sa kagina su sabap kanu tamuk nin, ka pagkuwan su tamuk nin. Fahuwa syahid, na sekanin na syahid. Sekanin na masyahid. Niya ba i syahid ba a niya siya ba na dikena mana syahid sa kasyahidan siya sa firing line. Su kasyahid siya sa firing line, yanin mana kinambunuwa, kinatimbaka sa magidsan u niya sinapang, mana su manga paganay antu a perang, siya sa firing line, na yanin kukuman na syahid i pembedtuwan, ugaid na di den pedsambayangan. Entu ba, na endu di den, kuwana, ngin pan, papaigwan. Na ya ipabutus lun na su banggala nin bun antu sa kanu kinasyahid nin. Na niya masyahid aniya sa maya ba a ukit i niya, piniyababan sa pagkuwan i tamuk nin, na syahid bu sa yanin mana papaigwan bun, na endu pedsambayangan bun, na endu. Pegkapanan bun, ya nin mana pebputusan bun. Ugaid a su pahala na mana bun pahala na shahid. Ka ya nin shahid, pebelumanan tanu a di kapaiguan, na endu di kaputus, na endu di den pamana pedsambayangan ka ipelebeng bu, na su tuantuan a shahid sia sa kanu firing line, ya nin mana ka pembunu sa kuntra na agama Islam. Na nia na kagina ya pembunun na kaped mu na Muslim, ugaid a malagan bu i kagina pegkuan nin su tamukin, endu su pamakaluma nin, udi su maratabatin na ipeusakin, na saita, na nia tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qutila duna malihi, entain i taw a nabunu sa sabap sa paninindegin kanu tamukin, ka da nin inggay, di nin ipenggay kanu pegagaw lun. Amengka nagaga nin mamu entu ba. Ya ta ipuliu, amengka nagilekan sekanin, na pila ginawa nin. Na amengka nabunu ka nakaatu, fahuwa shahid, na shahid sekanin. Na shahid sa pahala, uway pebpaiguan bun, pebputusan bun, endu pedsambayangan bun. Saged a hadis a nia, man qutila duna damihi, entain i taw a maitu ba nabunu, sabap sa paninindegin sa kanu pamilia nin. Uway, maitu ba si kaluma nin, atawa ka su ginawa nin mismo. Udi na su manga wata nin, fahuwa shahid. Na nakaatu, kagina nu mana pembunun. Na tigin shahid bun ba entu. Man qutila duna dinihi, entain i taw a nabunu sa sabap sa paninindegin kanu agama. Uway, endu upama ipeusa aden pedtalun ka, pedtalun ka bantang. Na inangayan ka na tu sa kuana ka tigin tu ka pedtalun ka entu. Na pebaluy ka bun sa tigengka di ka, ka na agama Islam di kan pakabaluy. Na nasipatan ka upama na kuana, na nakaatu ka, nakadsangula kanu. Upama ka nakaman makaatu ka, nabunu ka nin, insya Allah taala, na shahid ka bun. Upama ka nakaatu ka man, maitu ba. Na maitu ba shahid bun ba entu. Entu i tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i man qutila duna ahlihi, entain i taw a nabunu babay mama, atawa ka mama i kapegan, na sabap sa paninindegin sa pamilia nin, kagina entu pegkuan si kaluma nin, atawa pendupangan si kaluma nin, nakambunua, na entu ba sekanin na shahid. Na kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, na nia bu ba ukit. Nia bu ba ukitin i nia ba kapembunu-bunua a nia, sa kapegkapakay nin, na amengka maaden i nia ba a sabap. Na kagina ka upama ya nin bu sabap, ka dikena maya ba sabap, dikena paninindeg utu sa kanu pamilia nin. Na dikena nin paninindeg sa kuana, tamukin. Na dikena nin paninindeg sa endaw san. Ka upama na nia bu a manga pantag sa rangku, kapagagawa sa rangku, pantag sa kinadsakit sa ginawa sa da bun manga sabapin. Ka aden antu a na dawanta bu sa manga sabap manga peluged. Na kagina nia ba katatapan sa kapembunu-bunu ba nia, tumantu pagingatan. Ka amengka di nia ba matindeg, maya ba sabapin. Sa apia nia bun ba sabapin, na ya pidtalu nu agama Islam, maitu masa pedtalun tanu antu a tigin pamikali nin bun na ba di nin u magaga bu sa kadududan ini pedtibaba antu sekanin, guani bun ba entu. Sakali pan tigin matu na amengka di din makaatu sa tidtu. Ugaid a amengka kadudunia bu i upama na sabap, na pamalidas ka. Da ka pembunua sa sabap bu sa upama na manga rangku bu. Ngin i sabap, ngin i ngala na manga upama na manga rangku ba nia? Nia ba kapagagawa sa kamal. Kapagagawa sa kamal, na ya ka pamagilaya sa na upama na nia tu uman isa. Ka amengka ya bu tabia makasapu tabia, ya bu kapagagawa sa rangku kapegkamal i aden antu a sa kamandiaga dun bun ka uman isa makakamal antu a dikena nia ipenggulan su agama Islam ka personal nin bu. Endu pan sa na manga sabap, ya nin katimbelan i kadalulun, na kadudunia bu a da manga tindeg. Upama na pakagkuntra sa agama Islam, na ya nin manggula na su nakabunu endu su nabunu na naraka. Naraka. Uway, pakaliu sia ba sa bitiala nia. Enduken, ngin i dalilin? Ngin i dalilin sa ya nin mana naraka i taw a nabunu endu nakabunu, amengka ya tindeg bu i santu tig u manga matua sa kamandiaga dun bun. Maya dua kataw na maya sa kamandiaga dun bun i tindeg. Ya nin mana dunia bu tana ni kapembunu-bunu nilan. Tuan aden antu na, nguma kandakit a su manga bitiala, na uman isa na maratabatan. Kagina ya nin kay sa ginawa nin a tigin masla aya bun. Na bali naka tigin, ya na tapangeta. Uway, endu tantu bu ka. Na sama na mimbunua silan. Na Muslim silan dua. Na nia ba, na amengka makabatay ba nia ba, na naraka. Naraka dua ba nia. Dikena maitu isa, pinanibabanan tu sa pantag sa tamukin, pantag sa maratabatin, pantag sa tamukin. Ka aden hadisin entu, ali Nabi tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nia manem i na aden bun hadisin. I nia makabatay a nia sa tig u manga matua sa kamandiaga dun bun ka da bun tindegin a mapia ka ya nin bu na kadudunia bu. Ngin i kadtalu u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, batian tanu manem. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakabpun kani Abi Bakrah bin Al-Harith Al-Thaqafi, ya pidtalu ni Abi Bakrah nia, na tig nin, nakineg ku su Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya pidtalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Idza iltaqal muslimani bisayfayhima, amengka tig nin ka nakadingume, atawa ka mibait yan, atawa ka kadtalu na mimbunua. Mimbunua su dua a Muslim. Dua kataw a Muslim. Sa ya nin mantu inimbunua, inibait na bisayfayhima. Su dua a matalem yan, ya mana su dua pedang. Ya mana mimbunua silan. Na fal qatilu wal maqtulu finnar. Su nakabunu, endu su nabunu, na naraka. Naraka. Ya nin mana da mapia sa kanilan. Faqultu, ya ku nadtalu tig i, pidtalu ku tig i Abi Bakrah, ya Rasulullah, hay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya nin mana nakaidsa si kuana, Abi Bakrah nia. Tig nin, hadzal qatil, nan tig nin i nakabunu anan, fama balul maqtul. Panun mambu tig nin su nabunu? Uway, kagina anan tu mambu, ya kelu na ya dupang i nakabunu antu. Na su nabunu na kagina mambu entu i nabunu. Na katawan nu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qal, ya pidtalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innahu kana harisan ala qatli akhihi. Dandam bun tig nin na nan mambu anan. Nan i tig nin nabunu anan, na ya bu nakaunan nin ya nakapatay anan. Kagina ya nin mambu pagitungen na panun i kapatay nin sa suled nin anan. Uway, pila ginawa na ya upama na mayati bagel nin kayanu anan. Na ya nin kaputusan ni hadis a nia, na kapamagimatayan nia, manga pagali ku manga Bangsamoro, ka da tindeg a mapia. Di makagunturu i tindeg sa mebe sa pembitialan tanu na ingatan na taw, kagina ya nin besen kabungan na su nakabunu antu na naraka bun, maytu bun su nabunu na naraka bun. Upama ka ya nin mana kagina enduken, kagina tindeg yan na da bun mapia. Da bun mapia a tindeg ka ya bu tindeg na kagina aden antu na maratabat a mambu sa manga bitiala nu kaped nin antu. Atawa ka aden antu, aden pun antu me nadtalu i upama, me dupang a benal. Na anan tu mambu, benal bun a dupang man. Benal bun a dupang. Kaba dake buni gayd ba kena upama na di pakasugat sa agama Islam. Nantu bun ba ini, kuana, na maratabat anan tu ba. Na pagapasen nu, kagina benal mambu dupang bun. Nantu ba ini kalipunget nin, nantu ba tindeg na da bun tapakin, kadudunia bun tanan. Na ya bu nia pakalintas na amengka mebe nia ba sa nangalabit tanu nia. Amengka su taw ka ipelusak sia sa kanu agama nin, u di na su maratabat nin, su pamilia nin, endu su tamuk nin, du sa kuana, kagina ka maytu. Na ilen su sabap u kapembunu-bunu, manga pagali ku manga Bangsamoro. Ya den pagapa-apasen lun. Na apia pan ya nin kaaden i ndun san a manga sabap a manga ustu bun. Liu sa mebe sa ya nin mana na pagimatayan kanda nia. Sa nia ba manga sabap ini. Na tembu antu ya pidtalu nu manga ulama na tig nin, taman tig nin sa ndun i pinakamenus tig nin a nggulan nin sa kanu entu a tua na komar kagina pagimatayan nin sa kuana, tig nin, u magaga nin mu tig nin matugyang nin. U di na tig nin makamamu peguman kapamagayukan nin ka asal di sian makambunua na tu ba i nggulan nin. Sakali pan tig nggulan nin, sakali nin penggulan nin ka aturen, sa apia pan ya nin kaaden, ya nin mana na dua bu i udtang inu, dikena sekanin i mapatay na ya makapatay, na amengka ya nin mana na tantu nin den i siguradu na rin ka bayawan nin na kaumanan. Na sa ta, na mebe manga tindeg nin sa kagina kanggula nin bu i nia, kagina pila ginawa nia pagimatayan sekanin. U di na pila ginawa nia ipusak su pegkuan su tamuk nin. Pila ginawa na pegkuan su upama na pamilia nin. Pila ginawa na pegkuan su walay nin. Pila ginawa nia ndun san. Na nia ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, i kukuman nu kambunu-bunu na ya nin mana na haram. Di kapakay mawag sia sa kanu agama Islam kagina amengka di masugat i tindeg ka ya nin katimban pembalinganan tanu sa ka dunia bu i tindeg, langun gemanat sa nia ba kapegkamal ba nia na ya usu-usun sia upama med masa kapegkamal nia. Na upama ka su taw ka nakaludep sa ukit a nia ba kapepolitika na kapegkamal na ya nin nggulan na pia-pian nin i ukit a kanu nin ukit, kagina upama ka pagatu sa makataban, na ya nin sia pipian a benal pagapa-apasen i su niat. Ikadua na su ukit antu sa di ka pamelabit sa upama na di mapia, labiten ka kanu kaped nengka, aden antu su kaguntayan ka. Manga pagali ku manga Bangsamoro, labiten ku ini, aden antu yanu keiru na me masu migkasabenal i ba Muslim anan di. Da niyat ku sa nia, tabia, kagina sekami ba nia manga wata nu, nakasawit sa paidu a nia ilmu, na di mapakay di nami makanggay salkanu su mapia a nasabutan nami. Apia payanin kani katawan nu bun, na ya nami tangga sia na ipe-remind. Ipe-remind nami salkanu a manga lukes ami, magidsan bun su manga lukes ami a manga datu, endu su kuana, pangeni-ngenin su Allahu Ta'ala, atawa ka pangenin i ka su Allahu Ta'ala, ya nu mambagi a mapia, endu mambagi nu su upama na su pedtalun antu a ya nu manggalebek na su upama na bitiala nu agama Islam. Na entu ba, kagina ya tanu ba nia pembitialan, pebpalumanan ku, pelabiten tanu pebpaluman, na kukuman u kambunu-bunu nu manga Muslim. Magidsan bu i dua kataw i embunua atawa ka by grupu, na entu ba i di kapakay penggulan, kagina ya mapia benal na kapamagampunay. Ya mapia benal kapamagampunay. Ugaid na entu ba i kapakay nin na mukit sa metu ba sa bitiala tanu antu. Amaika su taw na pagatu nin a benal di nin madsangul i kaped nin a Muslim. Ugaid amaika den pimbelimbeng yan ka madsangul nin bun sa tana metu ba i sabap nin, sabap sa kagina pegkuan nin den su ngiawa nu kaped nin. Nan den, endu su tamuk nin, endu su pamilia nin, endu su endaw lun san a pegkuan nin. Na di kapakay i di maka-defend. Na ugaid na entu ba i pagan-paganay, pebpalumanan tanu samena, atulen i panun nia i entu na kamenu sansangu da ka-defend nin sa di bun manggula su kambunua. Ugaid amaika nanggula su kambunua na pila i ginawa nin, na ugaid na entu ba i resulta nin. Na su entu ba pinanibabanan antu sa metu ba i ukit nin, na insha Allahu Ta'ala sekanin na shahid. Shahid su entu, na su nanibaba antu na naraka. Naraka sekanin, su nanibaba antu. Na pantag menem kanu ngin i ngala nia, kambitiala sa kapembunu-bunu, na entu ba i pagingatan nu, na amaika da mapia a tindeg, ka ya nin maana pembunu ka den mun sa da tindeg a mapia, na ingati ka ka seka na naraka, ka apia su metu bun su nabunu nengka antu naraka bun. Kagina ya asal na entu ba bitiala tanu antu. Na ikadua sia a bitiala, na upama ka nakambunu-bunu su manga Muslim, aped bu nia kukuman, na ya nggulan nu ped a nasama a manga Muslim. Upama ka aden san dua kataw a Muslim a pembunua atawa ka grupu, madakel i nan sabala, madakel bun i nan sabala, na ya nggulan nu nasama antu a manga Muslim, grupu a nasama, na pagatulen nilan i kabaselet nilan kanu entu ba pembunu-bunu antu sa ya nin maana na indawn silan sa menda kanu pembunu-bunu. Na amaika magaga, na alhamdulillah. Na amaika di menem magaga, na ya pidtalu na upama na sia sa bitiala nu agama Islam, na kagina ka di silan kagaga, na liputan. Liputan i entu ba dua antu a pembunu. Na liputan nu endaw i taman a makagaga u lemiput ka asal kasapalan silan. Na upama ka kaliputan antu silan ka ya nin maana maindaw silan, na papagulitan su kadsuled. Na upama ka aden pan menem sumuyang sa ulian antu, na entu ba upama na peliputan ba. Uway, entu ba su entu ba paganay antu a su kapembunu-bunu nilan, na ligean silan, pamitialan silan. Na upama ka di silan makaayun, magidsan bu i ya di pakaayun su sabala. Upama ka ya di pakaayun sabala bu, na ya liputan na su di ba antu pakaayun. Su pakaayun antu patabangen sa kaliput. Na amaika ya nin maana na temelen den silan, alhamdulillah. Entu ba i ukit a inipegu nu Allahu Ta'ala. Mana su kadtalu nu Allahu Ta'ala, tig nin: Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu. Amaika, tig nin, ka aden dua a grupu kanu manga mu'min, manga Muslim a manga taw. Iqtatalu, na mimbunu-bunu silan. Uway, mimbunu-bunu silan. Fa aslihu bainahuma. Na ya nu nggula na ligean nu su pageletan nu dua antu ba grupu antu sa panun i katelen nin sa kanu kapembunu-bunu antu, kagina manga Muslim langun. Tig nin, fa in baghat ihdahuma alal ukhra. Amaika kapian silan na alhamdulillah, mapia, ka entu ba i solution. Amaika ya nggulan nu sabala antu ka manibaba bun, manibaba bun ka di kapaayun, di makaayun, na su ya bu pakaayun na su sabala. Na di pakaayun, faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Na ya kapakay den antu ba, di antu kasapalan, na entu ba i pembunun antu sa peliputan. Bunun ba entu, lipu-liputan ka endu kadenda. Na ulian antu ka amaika madenda den, ka ya nin maana makaayun den, na ya nin maana mbalingan den, na ulian antu na entu pan ka pambalinganan menem su ya nin maana kadsuled. Endu ya den i decision na panun i kagkapia nu langun-langun nu entu ba manga taw antu sa bipianan, endaw i ustu, endaw i katidtu, na entu ba i inggulan nu entu nu mbala antu a pagayus sa di pandalampian, di dalampian, ka su Allahu Ta'ala entu ba i kalilinian nin. Kagina manga pagali ku manga Bangsamoro, nia ba Muslim a nia taw na langun-langun na Muslim na bapagalia. Tanu langun tanu ka, usto, aden kapapagalia sia sa upamana bangsa. Ya nin mana me den besa me, kamamusuled sa tian sa me ina ama. U di na me makatangka-tangka, pakatangka ka na me, su pakiwatan, bapa, wata magali, apu na magali nanan. Na kesegampan i kapia nin i namba, amaingka mamba a kapapagalia na kaunsanan pan na kabagaislam i. Ugaid'a ya usto andang-andang na basta Muslim, mu'min, su paginugut sa Allahu Ta'ala, na apia entain a Muslim na pagali nengka. Uway. Apia di ka sakadalepa pan. Dikena ya nin mana upama me Muru-Muru bu. Na ugaid'a entu ba i kapeganin. Ka apia ngin a upamana tribu. Uway. Apia ngin a tribu. Ya nin mana upama Malaysia, pakatangka-tangka Indonesia, Thailand. Na taman sa sia sa dunia nia. Kuana, ka upama ka minggu-Muslim i kanu na pagali ta bun. Basta Muslim, pan nduken i dalil nin sa ya nin mana papagalia su manga Muslim, manga mu'min. Pamaginugut sa Allahu Ta'ala. Sagad bu na nia ba ayatan ba nia kinadaun nin sa kaayus sa nia ba i pembunu-bunu. Innamal mu'minuna ikhwa. Sabenal-benal kanu manga mu'min, ya nin mana su manga pamaginugut sa Allahu Ta'ala antu a manga tau. Ikhwatun, na papagalia, mamusuled sa tian. Fa aslihu baina akhawaykum, kagina ka maitu na pepiani nu su pageletan nu kamamusuled sa tian, la'allakum, wattaqullah, ikagilek nu su Allahu Ta'ala, la'allakum turhamun ka ikalimu kanu nu Allahu Ta'ala. Sia sa Qur'an a nia, kitab u Allahu Ta'ala, endu sia sa kanu hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na subla i kadakel a manga ayatan sia ba, linabit nin i nia ba i manga Muslim a nia papagalia. Nandu sinugu sia sa kadtatabangay, kagkakalimua ka, kandadalet sa nanam. Di kajongkang bangking. Na upama ka kanggula i kapembunu-bunu a tambuan tu iniharam u agama Islam. Ya nin mana kabunu ta sa kanu kaped, ya nin mana su sakasai dui pagimatay, atawa kapedtimbak, na langun na entu ba na di bun kapakay i entu langun. Na ya bu entu kapakay na amaingka maitu ba sa bitia antu na ya biti. Upama na sinure kan, sinure kan rangka pia niata ba a di ka makatu. Na entu ba i kapakay nin. Entu ba i mana kasua-sua nin. Ugaid'a yan kabunan tu pagatu na endu su pinakamenus na kaatu kakau-kau di bun manggula i entu a kambunu-bunu antu. Na, balinganan tanu i manga ayatan antu nduken, manga pagali ku manga Bangsamoro. Entu man ba i ayatan antu a paganay, nalabit tanu sa kamamusuled ba nia sa tian, itagu sa ginawa nu, toi naba kagina su Allahu Ta'ala, nia ba i tidtu-tidtu a sekanin i kuana namaun sa lekitanu. Isa-isa nin bu i namaun sa lekitanu, isa-isa nin bu i pedsimban tanu, nandu paginugutan tanu, salta. Na ya itagu sa ginawa na tau ba nia a mu'min, na pedsagad bu sia sa dunia nia. Magan bu gaid, na upama na mawapatan. Ka ilay nu, mana i pag-imagine nu ba ya, nia ba umul a nia ba umat. Su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i middaun. Na ya labit sa hadis i pageletan na 70 sa 60 i umul u tau, nia ba umat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam san ba. Upama ka makasubla na dikena bun madakel, ka ya bun katatapan na bun na pageletan na 60 taman sa 70. Na ilay nu kun ba. Entain gani i nia kapagumul sa, ya nin mana, na ibatan ka sa manga labi 30. Uway, na mana kaluken. Na amaingka san sa 40 na nakalamig ka den, pagali ku Bangsamoro. Amaingka san sa 50 na paidu bu den gaid i umul nengka. Ka ibatan ka 20 lagun bu saguna, di ka pan kasigulu. Na ngintu ka di ka den pagubag? Da ka pelimud sa manga kabaradusan. Da ka pelimud sa kadsabapan a katibad ka, manga pagali ku manga Bangsamoro. Ka nia den ba i pada masla ba a makatibad sa tau. Na nalabit kanu hadis antu a katibad u tau na amaingka makapamunu. Makapamunu, makaimatay, u di na makadalimbut sa kaped nin, u di na makapanlit sa kaped nin, u di na kapamulasan nin i kaped nin. Na langun-langun na nia ba, na amaingka ilain nengka i hadis a nia, batian tanu ba nia, kadsabapan a katibad u tau, na sia connection tanan sa kandupang ka sa kaped nengka. Sa kabunu nengka lun, kapanlitan ka lun, nandu kadalimbut nengka sa tamuk nin, nandu kapamulasan ka lun, kapamalibakan ka lun, na langun-langun na entu ba connection sa kaped nengka. Na kagina ka maitu ingati ka. Na nduken? Ngin besen i pedaun a tibad? Ilain tanu manem i nia hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina sia sa dunia nia na apia ngin a kapasang nengka sia. Na dikena ka natibad. Ka apia ngin pan na muyag ka bun. Uway. Na pila pula guna tigkel ka bu ka, asal bu na kabantang ka makasurga ka na makatigkel ka den sadan, upamana, tadtabia na upamana kana kapianan. Makananam ka den sa da den pagidsan nin na upama na mapia. Ugaid a amin kena tibad ka, na enduken, ngin i basa nu pedtalun a tibad? Na batian ta man i hadis nia sa manga mapandak bu a. Ka upama kasudiman da makagaga mun, nalipatan su kinapangagi nin, atawa ka nia pan na makineg nin na mapia bun. Tig nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu manga sahabat nin: Atadruna manil muflis? Katawan nu bun, tig nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu manga sahabat nin, nia ba i pembitialan nin. Manil muflis, i pedtalun a natibad? Natibad. Na katawan nu inanswer atawa ka inisumpat nu manga sahabat nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa lekanin, tig nilan: Al-muflisu fina, ya tig nilan natibad, fina, sia sa lekami, man la dirhama indahu wala mata', na entain i da den a benal dirham nin. Dirham a nia na klasi nia, kuarta. Dirham. Entain i da den dirham nin. Wala mata', na endu da den kuyagan nin. Na entu ba i natibad. Na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nin inisumpat, gu su maitu ba. I nakasumpat nu manga sahabat nin sa kinaidsa nin sa katawan nu bun i natibad, da nin dawaya. Da nin daway su manga sahabat nin sa tig nin da makasugat i answer nu. Tig nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Al-muflisu min ummati, ya tig nin natibad kanu umat ku. Ya nin maena na nakukutan, ka da den a benal ba. Da kuta nin, da tamuk nin, da andusan. Man ya'ti yaumal qiyamah, na entain i makauma sa gay a mauli. Amaika mauma su gay a mauli ka ya nin maena na mauli a gay, ka ina kalimud tanu, kalimud su langun nu taw. Na entu ba taw, na nia ba i basa na tibad a nia. Man ya'ti yaumal qiyamah, amaika mauma su gay a mauli, makatingguma sekanin bi salatin, ha? Sa maya, apia pan makadsaliu i hadis a nia, kinatartib na maya bun ba. Makatingguma ka kumplitu i sambayang nin. Wa zakatin, endu kinanggay nin sa zakat kumplitu. Wa siyamin, na endu kinapuasa nin. Taman kanu ped pan a galebekan sa kaislam, ya nin maena, ya nin katimu a su langun nu inisugu nu Allahu Ta'ala na nanggalebek nin. Su langun nu upama na inisapal, na nia ba di ta masiguru, batian tanu ba nia. Na ugaid na entu ba, nanggalebek nin su langun nu inisugu. Na ngin i manggula nin? Wa ya'ti qad shatama hadha, wa qadhafa hadha, wa akala mala hadha, wa daraba hadha. Ya nin manggula na nakatingguma su pinamatay nin, na endu su pinanenditan nin, na endu su pidtaluan nin sa mawag. Na endu su pidtalimbut nin, na endu su pinamunu nin. Na langun na entu makatingguma entu ba kagina na utang nin sia sa upama na dunia. Ka entu ba i galebek nin na mategel mamunu. Mategel edtalu sa kaped nin sa di mapia. Mategel manendit, mategel mamaba sa kaped nin. Na langun na galebek upama na kuan penggulan nin. Na mauma su gay a mauli, na kuenta sa galebek, na entu ba mama a entu a, nakatingguma nin i sambayang nin, puasa nin, zakat nin endu mapakay pan aden jihad nin, langu-langun na minjihad. Na ya nin manggula, na langun na entu ba i kemelem. Langun na entu ba i manga taw a entu a namujahatan nin sa di mapia. Pinamunu nin, nia ba. Kagina mategel seka kabunu. Sinendit a bu, atawa ka pidtalu a bu sa di mapia. Ha? Nakababa bu, sa menan mambu i datu moga benal na inipatimbak nin su taw. Endu den san. Na makatingguma i langu-langun na entu ba ka kemelem. Na ya manggula na su Allahu Ta'ala na ibetad nin su kukuman sa, ya nin maena papamayaden. Papamayaden entu ba entu a maitu. Ibayad na entu puasa nin, zakat nin, langun na kuan na nanggalebek nin na endu makabayad, makapamayad nin langun na layo na entu i kapianan nin a entu. Sa ibayad lu sa pidtalimbut nin a entu. Ibayad lu sa pinanenditan nin a entu. Ibayad lu sa pinangimatayan nin, u sa pinamatay nin a, langun na pinamulasan nin a entu a. U makabung su langun nu layo nu simba nin sa Allahu Ta'ala sa entu ba i manga taw a entu pinadupang nin. Na ngin i manggula nin, na nadala den. Kaibped den sekanin. Na kagina ka maitu, fa in faniyat hasanatuhu, amaika maibped den su kapianan nin. Kagina nakapamayad nin langun, na ya man kapakaid, na inggay moga manga taw a entu, langun na koga na manga taw a entu, entu ba i inggay sa lekanin. Pasawiten sa lekanin. Na ngin i nanggula nin, entu ba i natibad a entu a taw. Entu ba i natibad a entu, tig nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu umat ku, kanu manga umat ku na entain i maitu ba i galebek nin. Na entu bun a entu su taw sia sa dunia nia na mangabung sa langun na manga galebek ba nia inisapal a agama Islam kagina ingatan nin ka makatibad. Na mapasang a benal manggula, manga pagali ku manga Bangsamoro, ya manggula na seka pan sia. Na seka pan sia sa dunya nia, ka ya nengka itagu sa ginawa na apia ngin ngani i kinapia na uyag-uyag nengka sia, kinakinggat nengka, na amaingka i-compare sa kakuan ka pan lu sa gay a mauli, na ya sebu nin i nia ba. Ka apia ngin i kinagkawasa nu taw sia, di kena man pakatana sa mapia. Karena su taw a aden bumbuka akal nin, ya pada buka akal nin su kapagkuinta nin kanu tamuk nin, endu aden makagilek, endu apia ngin pan a di pakanggula sia na aden geda-geda nu taw. Lu sa gay a mauli na da den upama na moga manggula. Kagilek, kadala. Apia su kapegkatiti, kapagudu, na di den pakatiti i taw lu, di den upama na pakaudu i taw kagina makalingasa i nan. Makalingasa i kapegkatiti anan, makalingasa i kapagudu. Na di den kanggula entu ba lu sa kuan na ka ya ngu nan entu ba i kapianan. Aden panupa dia, na uman ka mamadia, na kaumanan ka na kapia na palas. Na di den pegkatua i taw lu. Steady i umul nengka. Na dala nengka pamantiali. Uway, na da sakit, na da den sa kauyag-uyag, lahum ma yasha'un, lahum fiha ma yasha'un. Ngin a kalinian nilan lu sa uda pa surga antu na aden. Naraka da dabin. Di kena mana sa dunya nia, apia ngin pan na matay ka bun. Na tambuan tu, manga pagali ku, manga Bangsamoro, kagina kami tu na pedue na sama sa uras tanu a nia, na ya nin mana na nia ba i pedaw na nia kapamagimataya, kapembunu-bunu, na di kapakay sia sa kanu agama, haram. Su taw antu a makabunu na itagu nin sa ginawa i ya nin mana na kambayad dusa sa masa a kabayad dusa nin sa Allahu Ta'ala. Na entu ba i pedaun tanu antu a kamalemben entu seka lu sa gay a mauli, entu ba na nabunu nengka ba antu, nakapabunu nengka ba antu, atawa ka seka i minibanu sa kinaimatay lun. Na problema kagina ya nin mana na matay ka bun. Apia di ka bun sulian nu taw i binunu nengka antu, di ka sulian na pagali, na matay ka bun man. Matay ka bun. Ka nia pan ba upama ka su taw a aden mindu pangun, na tig i ani namun, upama ka aden taw a aden minatay na pagali nin, kagaga bu tamigil namun. Kagina inimatayan nu Allahu i taw, maya namba i taw. Na entu ba i pagingatan sa nia ba ka endu ta di makuyug sa matibad ta. Na maitu bun, entu i sakabun ti pambunu, amaingka makadsanggula, na maitu ba inisapal bun. Na ngin i solution? Telenan. Telenan, tubatan i pedaw na nia kapangimatay, ya nin mas kita i pangimatay. Maitu bun, amaingka kadjumbaka nia sa pangimatay, telenan bun. Na ugaid na entu ba na tabia, na nabit tanu antu na upama ka su taw ka dala kapia nin, na nauma nu pagimatay sa lekanin, ka ya entu kapagimatay lun sa lekanin, paguanan su ngiawa nin, na nakandatanga. U di na ya paguana su tamuk nin, maisan kikutan ka sa bangkan. U di na truck nengka, endu i gunsi nin, u di kaabun kania. Nandusan, manga kauman ka, kuanan ka. Na entu ba na amaingka su taw ka nakasangul, ka ya nin mana na nakaatu, na apia ngin i magidjamu nin, sekanin i minatay atawa ka ya nakapatay, na amaingka sekanin i minatay na surga sekanin. Amaingka ya nin minatay na nia ba antu naraka i entu. U di na adnan tu na da pun matay sekanin, ka ya nu nin entu i na naraka, na sekanin amaingka di makanggalbek sa manga kadupangan na, insha Allah Ta'ala, da maug sekanin ka ya pinanibaban sekanin. Ugaid na liu bu sa nia ba, manga pagali ku, manga Bangsamoro, endu ya sia makakuyug a ped, na ya ta ipeliu san na su maya den ba ya, aden manga Muslim a pendupang. Na aden grupu, pagitung sa kagkapia nu madakel a taw, su kamal, upama. Na aden manga taw a di kadisiplina, kapamunu silan, pangimatay silan, na pedsapanu entu ba, authority, pedsapanu entu ba upama na kuana, na maitu ba, entu ba na tabia bu, nia entu i ya nin mana, endu i mapatay nanti na, makapatay na naraka di, ya bu kuana pendupang antu. Ugaid na amaingka di kena mukit sa maya ba, di kapakay, manga pagali ku, manga Bangsamoro. Na ya nin katimbayan man na ya nin mapia benal na kadsabar. Kadsabar. Ya tabia entu ba amaingka upama na pendakudakan ta nilan. Na entu man mapia benal kagina entu ba i nabagel a manga hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nia ba manga musliman, ya mana bitialan tanu kagina entu ba pagali a dusuled. Dusuled, apia entayn a Muslim na kuana sa Allahu Ta'ala. Na mapia i nia ba, manga pagali ku, manga Bangsamoro, pegpanamal i kana taw sa unan na di pan matay na madakel i mapakat nin. Kagina kapegpakat ba nia na mana bun su nabitiala tanu, labi-labi pan amaingka ya nengka mapakat i mapia taw, ka namba na pakapangumbe namba sa leka sa kanarakan. Uway, nalabit tan sa Qur'an anan. Uway. I tig nin, ngin su nabitiala tanu buna, pakasapaat. I upama na mapia anan a, upama na mapia anan a pakat, salta pamasan kanu Allahu Ta'ala, sia kanu kadakel nu mapakat nengka, kalinian nengka atawa sa kanu pusung nengka, na ya pan u makagilay nengka, na entu ba kadsapa pamben taw a upama na mapia. Kagina ya nin maena kelidan, na sia kanu kadakel u kalipungetan nengka, kadakel u kuntla nengka, sa iyan ka mambu kapegkuntla nengka, kagina dikena bun tindeg a mapia. Na ya nin maena na di benal intu mapia mga pagali ku mga Bangsamoro. Na tambuan tu, itagu tanu sa ginawa i tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim. Ya tig'in upaman nu mga mu'min, mga Muslim a mga taw sia kanu kagkalimua nilan, sia sa kanu kapendadayta nilan sa nanam, sia kanu kapedtatabanga nilan, kamathalil jasadil wahid, na mana bun satiman bu a lawas. Mana mambu sa upama na lawas na satiman, idha, tig'in, upama tig'in ka aden nagedam nu isa kanu lawas antu. Sia kanu idha ishtaka udhwun, ha? Upama ka aden nagedam nu sakadsukuan kanu langun nu mga sukuan antu, na nakagedam tanan su lawas antu. Na maitu ba i upaman nu mga Muslim sia kanu kapapagalia nilan. Kagina papagalia silan na ya dait na uman i isa na di nin makasakit i kaped'in. Na ya pan i kabunu nin lun, ya pan i kabaya nin sa kabunu nin lun. Na entu ba na ingatan benal mga pagali ku mga Bangsamoro, kagina pedsagad tanu bu sia sa dunia, maitu ba sa mga bitiala tanu antu na ya dait a kagkalimua, kapamagampunay, pantag sa kanu mga bitiala, kapamagidugay nu mga bitiala na di ngguanin tu di idsa mu kentu, ka ya mapia benal na entayn i taw a upama na maampun nin i kaped'in. Ka nan bi pakapoint, katambuan tu, su hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig'in la yahillu, di tig'in mahalal sa kanu isa a taw, an yahjura akhahu, di nin imbitiala su kaped'in sa mga telu gay. Makasubla sa telu gay. Wa khairuhuma alladhi yabda'u bis salam. Ya tig'in minuna i kapia nilan, kapia nin kanilan entayn makauna sumalam. Ka entu ba. Na dikena ba nakua tanu pan i, apia su kalinaw u pusung. Sa ya nin maena upama aden pakalipunget nengka na iyawa nengka. Iyawa nengka den sa upama nasakit a ginawa nengka ka benal ba a kadsabapan. Ama sia ba na sabap a kaludep antu sa surga, amaika malinaw ged i pusung'in. Na ya pan ped na su kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa syadidu bis sur'a, dikena ya mategas i mategas i kagisua nin, ya man kandimbua nin. Innama syadidu man yamliku nafsahu indal ghadab. Ya tig'in tidtu-tidtu a mategas, babay mama, na entayn i amaika malipunget, na makua na makaalen sekanin. Sa ya nin maena na kadsabalan nin sa di nin makapatalus kanu kaped'in a Muslim babay mama. Sa apia nu sabap, labi amaika kadudunia bu. Sabap sa kapagagawa sa kamal, rangku endu langun san, na upama na pamikil-mikil ka lun, ugaid na pananggilay ka su kadsabapan antu, makadsakit nengka sa ginawa, makambunua nengka su kaped nengka a Muslim. Na kagina ka maitu mga pagali ku mga Bangsamoro, na nauma den i uras tanu nia atawa tupan nauma, nakasubla pan muna sa paidu, na maitu ba, pimbitiala tanu nia makapantag bi kinambitiala tanu nia importante, na aden manem nakua tanu sa saguna nia a gay na Isnin. Kagina ka maitu, na mana bun su naleman tanu, sukur tanu manem sa kanu Allahu Ta'ala sia kanu lasan manem mga bitiala tanu. Pangeni-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala, pamalasan tanu langun sa mapia dunia akhirat, pamalasan kanu Allahu Ta'ala sa kanu kapedtinggapas nu pakikineg sa kanu nia ba, kapangagi tanu mga muhadara tanu. Na insya Allahu Ta'ala, na mauma manem nia gay na Ahad endu Isnin, sa maya bun ba sa uras nia kangalaman tanu, san sa lekitanu na alas 8:15 bun sa magabi, ulian na Isa, na sia manem sa Qatar na alas 3:15. Na sa na pangeni-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala na ipasampay nin sa lekitanu su ulan-ulan nu Ramadan, labi su ya muna sa mayba masla nia ba, upama na pagabekan sa kanu pahala, na nu masla nia ba, kasampay nu taw a Muslim. Kagina madakel i taw a nawapat den, da nin masampay. Na su mga sahabat na mana bun su nabitiala tanu, nem ulan pan su kauma nu ulan-ulan nu Ramadan, pangeni-ngenin nilan den sa Allahu Ta'ala i ipasampay nu Allahu Ta'ala sa kanilan. Su nem ulan manem a maipus, na pangeni-ngenin nilan sa Allahu Ta'ala i matalima su mga puasa nilan endu su nanggalbek nilan a mapia kanu entu ba, upama na ulan-ulan antu a naipus. Na kagina ka maitu, na pedsukuran ku sekanu, maitu bun a pedsukuran ku su mga suled ku mga babay a padaning kanu United Women's Organization. Sia bu taman, shukran sa lekanu langun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.